Ebala kona bwana a nang'eosio, erot lo apolon lo ipei tocharia nabo nya ipei, ebala kona ga, epiaritae itwaan ni nyerukito ka ngitunga luaronok. Ebala ikoni ai? Ebala epiaritae itwaan ni pe nyerukito ka ngitunga luaronok. Epiaritae itwaan ngini. Epiaritae, tama kona ga, kori nyiwapit erot a ngikasechak, kori ikoni ai? Kori nyiwapit erot a ngikasechak. Ebala epiaritae itwaan ngini. Tama kona ga, kori nyiboikin natuk a ngitunga alu imenyarito Akuj. Ebala Akuj epiaritae itwaan ngini, si ndio? Lakini ani itaja erukito ka ngitunga luaronok, ni iwapit erot lo a ngitunga alu kasechak, ka itwaan ni iboikin natuk a ngitunga alu imenyarito, ebala ikoni ai? Itwaan ikoni ai? Ilamitae itwaan ngini. Ilamitae itwaan ikoni ai? Itwaan ni iwapit erot lo a ngitunga luaronok, itwaan ni iboikin natuk a ngitunga aluaronok, ka itwaan ikoni ai? Ka itwaan ni erukito ngitunga luaronok ikoni ai? Itwaan ngini ilamitae, lakini epiaritae ni, epiaritae itwaan ni iwapit erot lo a Akuj. Epiaritae itwaan ni engerit akiwap erot lo a ngitunga luaronok, yaani engerit ikoni ai? Ni engerit akiwapakin, ni engerit akiruk ka ngitunga luaronok. Epiaritae itwaan ngini, epiaritae itwaan ngini, epiaritae.